यो एक नंबर कारीगर है यार, बड़ी बड़ी हड़म्बा बनाए। मैं तुम्हारी ट्राली का पास में बनवाऊंगा। क्यों भैया, तुम ट्रैक्टर के ट्राली बना दोगे? हाँ भैया, बना देंगा नी। और अगर हड़म्बा बनवानी हो तो भी बताओ। अरे भैया, मारे हड़म्बा तो नहीं बनवानी है, पर मारे ट्राली बनवानी, तुम कितना में बना दोगा? अरे भैया, पहले तो तुम या बताओ, ट्राली हल्की फुल्की बनवाओगा कि अच्छी डिजाइन वाली बनवाओगा? अरे भैया, हल्की फुल्की बनवा कई करेंगा अपन, ट्राली एक बार तो बनवाए। तम तो अच्छी मजबूत और डिजाइन वाली बनाजो, पर तम या तो बताओ, कितना पैसा बनाओगा? अच्छा भैया, अच्छी मजबूत और डिजाइन वाली, तो भैया, वा है नी, 3.5 लाख तक की बनेगी। अरे भैया, इतनी महंगी, 3.5 लाख की? अरे भैया, इतने में तो मैं हमारी मंडी पे नी एक प्लाट खरीद लूंगा, थोड़ा बहुत पैसा कम करो यार। अरे तो भैया, ओमे मैं कई करूँ यार, लोया को भाव ही इत्तो है। तमे बनवानी हो तो बनवाओ यार, मारो टाइम खोटी मत करो, मुझे हड़म्बा बनाने दो यार तुम। अरे हाँ तो भैया, हमारे नहीं बनवानी इतनी महंगी, मंडी में कई दूसरी दुकान नहीं है कई? दूसरी जगह बनवा लूँ मैं तो। यहाँ भी ट्राली बनाए ट्रैक्टर की, यहाँ और पूछ लूँ कित्ता बनाएगा। अरे भैया। हाँ भैया, बोलो नी। यार भैया, मैं अभी नयो ट्रैक्टर लेके आया, तो ओके लिए एक ट्राली बनवानी थी मारे। अरे तो बना दांगा नी। अच्छा, बना दोगा? तो तम तो यो बताओ, कम से कम में कितना में बना दोगा? अच्छा, कम से कम में तो 3 लाख में बना दांगा। कई, 3 लाख? अरे भैया, मैंने तमसे ऐसी पूछी कि कम से कम में कितना में बना दोगा? अपने तो ऐसे काम चलाना और लोगों की दिखानी बस। अच्छा, कम से कम में और तमें बस लोगों के दिखानी है, तो तमारी ट्राली 10 हजार में बन जाएगी। कई भैया, 10 हजार में? तो भैया, तुम कद तक बना दोगे? एक काम करो, आज पैसा जमा कर जाओ और कल ट्राली लेके चल जाजो। हाँ, तो फिर ठीक है भैया, मैं तुम्हारा पैसा फोन पे कर रहा हूँ, तुम नंबर बोलो, बोलो नंबर। लिखो। हाँ। 436। कर दो इन नंबर पे। देखो भैया, कर दिया मैंने। ठीक है। ठीक है, आ गया। ठीक है, मैं कल सुबह जब मैं जल्दी है नी। हाँ, ठीक है, ठीक है। हाँ, मैं जाऊँ जरा। हाँ। क्यों भैया, कर दी तमने मारी ट्राली कंप्लीट? हाँ भैया, कर दी नी। हाँ, तो फिर ठीक है, लाओ दो मैं ट्राली। हाँ भैया, दूँ नी। लो, पकड़जो भैया ये। या लो तमारी ट्राली रंगीन। अरे भैया, या कई है, तमने तो कागज पे ट्राली बना दी। अरे तो भैया, 10 हजार में कागज पे बने है ट्राली, लोया की नी बने। जा यहाँ से। अरे बाप रे, या तो वही केनावत हो गई, महंगा रोए एक बार और सस्ता रोए बार बार। सस्ता के चक्कर में 10 हजार रुपया को चूनो लग गयो। अबे कई दिखावां गाँव में लोगों के।